راج ٹی گوازیک اسرکہ، اوکا علاوہ کہ ارے ساگاک اسرکہ، جی۔ لمہ نا مہر و محبت اس، اوفتے ننے بنفیس۔ جی۔ تو ہرا کہ فرض کر زبان ءِ، لمئی آ زبان ءِ، جی۔ اونا بھی تو ننے اس فرض جوڑ مریک کہ اونا مہر محبت ٹی، شان ٹی بھی گڑاس نن پان۔ نیلسن منڈیلا اسہ ساؤتھ افریقہ نا بھلو لیڈر اس اسکہ، داسہ دا دنیا ٹی افک۔ جی۔ او پاریسس کہ ہرا لمئی آ یعنی مادری زبان ءِ، جی۔ تو ہمو زبان چاہے انگریزی مرے، چاہے اردو مرے، چاہے فارسی مرے، عربی مرے، اودے سمجھاس نا دماغ ٹی جاگہ کیک۔ جی۔ لیکن ہرا نا لمئی آ زبان ءِ، است ٹی جاگہ کیک۔ است ٹی جاگہ کیک، ہاؤ سائیں، است ٹی ہرا گڑا نا جاگہ۔ است ٹی تینا لمئی آ زبان کہ انت مہر محبت ارے، اوکے گڑاس صفت و ثنا، شاعری۔ جی، بالکل۔ بالکل سائیں، شاعری ٹی ہیسنٹ، زبان نا تعارف ءِ اور تینا ثقافت، ڈیہہ، رسم و رواج۔ جی، بالکل، بنفنہ۔ جی، بسم اللہ مرے۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ سائیں، نن کہ ہنینا، بالکل بھائی، دا ٹھیک چوش لمئی آ زبان ءِ پین کس ءِ دوست برے۔ ہرا کہ فرض کر نی پیشن جی۔ ملک اسے آ، پاکستان تے ٹی نن فرض کینہ ہندن اسلام آباد ہنانن، کراچی ہنانن، ہراڑے تینا زبان نا لوز اس خفا تمانے نا، فوراً ننا سوچ، فکر، ذہن ہمو سیڈا ہنانے۔ بالکل، اوکے۔ اگر ملک آ پیشن ہنانن، فرض کر اردو ننا قومی زبان ءِ، اوڑے پانہ بھئی ننا کہ ملک نا پاکستان نا زبان ءِ، اوڑے مہر محبت پیدا مسنے۔ ٹھیک ہے، ہندا طریقہ اٹ تو دا فطری اسے عمل اسے، کس تینا زبان تو محبت کیک، دا ہر کس ءِ، ہر کس نا حق ءِ، زبان ذمہ داری ءِ۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام، بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ واہ۔ بشی پہہ مریس؟ بشی۔ بشی پڑچ ئنا ہمو ہرا گدان مریک، اونلا پڑچ ئٹ مریک۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ گندار مریک یا تہ پڑچ خلوک مریک، اونا تہٹی تولرہ۔ اودے پارہ بشی، جھگی وری یکہ، منہ گدان دا یکہ یکہ۔ اچھا، منہ ہرا مس؟ منہ ہمود مریک کہ ہرا انت ئٹ مریرہ، کاشم خلیرہ تہ۔ ہاؤ۔ پاٹ است اس خلیرہ۔ کلدر ئٹ کیرہ تہ۔ کلدر ئٹ کیرہ، کاشم ئٹ بھی کیرہ۔ ہاؤ۔ صحیح نا؟ دا؟ اودے پارہ منہ۔ منہ۔ منہ ہمودے پارہ۔ گدان۔ گدان تو ایہن گدانے ہرا کہ ارے انت ڈرسم ئٹ، ڈرسم وغیرہ ئٹ مس جوڑ۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور گدان واٹر پروف مریک۔ جی، بالکل، بالکل۔ دا بھی بشی بھی ہمو۔ واہ، واہ۔ ہندن او جوڑ مریک نا، اوڑا بالکل دیر ہنپک تا آتا۔ حالانکہ پڑچے۔ جی مرے۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام، بشی جھگی منہ گدانے سلام، شتی کرنو پوچی و ڈھوڈی ارغ۔ ہاؤ، شتی ہمو اسکہ، ہاؤ۔ ارغ اس مچ موٹا او اسکہ، بسیسہ تہ، ہاؤ، پوہ بتہ۔ شتا ٹی کرے۔ کرنو ہی تو اسکا اینو پکڑ کر سکے۔ ہاؤ، پوچی یکہ ڈھوڈی کرے۔ اچھا، پوچی ٹی انت فرق کرے، انت ٹی دا؟ پوچی سائز ذرا اس مچ شتی چنک ٹی مریک۔ ٹھیک، صحیح۔ صحیح نا، ہاؤ، ہاؤ۔ چنک مریک، داخہ گڑد مریک۔ بالکل صحیح۔ اے ہرا شتی ارے، اے زرک اس بھلن مریک۔ دا وری زرس چنک مریک، پائے پوچی۔ ٹھیک۔ ٹھیک۔ شتی کرنو پوچی و ڈھوڈی ارغ، ہمو کیت نسخل نکانے سلام۔ بلاندا شعر پس۔ شتی کرنو پوچی و ڈھوڈی ارغ، ہمو کیت نسخل نکانے سلام۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام، بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ پریش ماش جواری ہنینا کڑب۔ واہ، جواری نا مریک کڑب۔ جواری نا کڑب کنگرہ تہ مالا۔ ہاؤ، بالکل۔ ہنسہ۔ نن کنگنو تہ چنکو۔ ہاں، کمند نا وڑ مریک۔ ہاؤ۔ پریش ماش جواری ہنینا کڑب، دا خولم و ساری جوانے سلام، براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ ڈغاراک زیبا کشارات تو، ڈغاراک زیبا کشارات تو، زمیندار بزغر شوانے سلام، واقعی۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ ثقافت گچین، شرافت گچین۔ ظاہر ہے، ثقافت اور شرافت ضروری ہے۔ ثقافت گچین، شرافت گچین، نا دستار و طرہ نا شانے سلام۔ واہ، واہ۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ زبانے سلام۔ خوازک و ہیزک پدینا پتل۔ خوازک و ہیزک ہاں، پدینا پتل۔ دافک پاس۔ خوا سائیں عام کرے ہرا دیر آ اسکہ۔ جیو۔ ٹھیک نا؟ ہاں، دیر ہرا سلاہ کرے انت ئنا جوڑ دیر شاغرہ تا، نیٹ ٹھیک۔ ٹھیک ہے نا؟ دیر شاغرہ۔ ہیزک ہمودے ہراٹی پاس تے پور۔ ٹھیک ہے۔ پتل ہمودے ہرا خوا نا چنیکا ءِ۔ ہرا خنسہ چنیکا دغر نا، ہاؤ، انتا سلاہ۔ اودے پتل۔ اودے کری پتل۔ افک۔ داخس کس مریک۔ افک دیک تا دیر کنے، ہاؤ۔ گڑا دم درینگا مش نا نیام ٹی۔ ہمودے۔ ٹھیک ہے، ہو۔ خوازک و ہیزک پدینا پتل، کچی تنگ تورہ بیدانے سلام، براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ سلام۔ صحیح۔ بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ بریو مونا گڑاس پین بند اسے، چلم تین تافو چلم چین تھال۔ واہ، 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 واہ۔ چلم تین تافو چلم چین تھال، کرو لوہی وٹی رزانے سلام۔ کرو، ہو، صحیح ہے۔ کرو لوہی وٹی رزانے سلام۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ زبانے سلام، صحیح۔ بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ کلنگ بیل ٹریکم و کوڈال ڈھل۔ ہو، ہو، ہو۔ کلنگ بیل ٹریکم و کوڈال ڈھل، تفر زغم و لشی سہانے سلام۔ دا ننا اوزار آکو، ہو۔ دا ننا اوزار آکو، جی۔ جی ہو۔ کلنگ بیل ٹریکم و کوڈال ڈھل، تفر زغم و لشی سہانے سلام۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ سہان ہمو تیز کرینہ تہ۔ تیز کرینہ۔ او، دا کل اوزار آتے، ٹھیک ہے، مسکہ تہ، جی۔ بالکل۔ سراوان مرے جا مرے جہلاوان۔ واہ، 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 واہ۔ سراوان مرے جا مرے جہلاوان، کرخ زید و خزد و سیمانے سلام۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ ہڑمبب گھرک نال زہری و وڈ۔ واہ۔ ہڑمبب گھرک نال زہری و وڈ، ہمو زیبل آ باغبانے سلام۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ واہ۔ نی مڑدی ٹی کلان گوہے دریس۔ نی مڑدی ٹی کلان گوہے دریس، نا زغم آتا ٹھپ و نشانے سلام۔ واہ۔ دہلی ٹی سائیں۔ دہلی اسکا دافتا نشاناک او، براہوئی ہنانو۔ جی، جنگ احمد شاہ ابدالی نا دور ٹی ہنانو۔ جی، بالکل۔ جی ہو۔ نی مڑدی ٹی کلان گوہے دریس، نا زغم آتا ٹھپ و نشانے سلام۔ بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ نا تاریخ کلان پختہ ارے۔ واقعی۔ نا تاریخ کلان پختہ ارے، مہنا دڑو داستانے سلام۔ براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ مقطع تہ۔ واہ، واہ۔ جی۔ لکھانٹ عظمت جان۔ واہ، واہ۔ وطن زیدلا نم ہنارے اگر۔ ہاں، ہنون ضرور۔ ہاں، ہنورے اللہ دارو نم ضرور۔ ہنانن۔ وطن زیدلا نم ہنارے اگر، ننا پارہ غا مہر جانے سلام۔ واہ، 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 براہوئی ہنینا زبانے سلام۔ واہ بھائی۔ بشی جھگی منہ گدانے سلام۔ مہر صاحب، واقعی دا شاعری ٹی نا پورا کرے ننا کلچر خننگاک، منت وار۔ سائیں، زبان نا حق ادا کیے کرینو۔ ننا اوزاراک خننگارہ، ہراکہ استعمال کرینہ، مال مالداری ٹی گڑاتے، زمینداری ٹی، جی، جی۔ اوفتا ہم داڑے ذکر ایسس تو انتہائی خوشی مسک، بھاز معلومات ننے ملا۔ منت وار۔